Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Чаклаське, липетъёс вылын лымы. Куазь шунытскемен со усьыны быгатоз. Александр Бречалов югдурез чакласа возьыны куронэн вазиськиз. Парсьёслэсь африкан чума висёнзэс алон вылысь элькунысьтымы тэльёсын ялан мониторинг мынэ, кыр парсьёсты эскеро. Шаерамы муш вордӥсьёсты дасяны кутскозы. Со понна Сюмсиысь нюлэс но гурт возёсъя техникум грант утӥз. Удмурт Кенешлэн азьветлӥсьёсыз вань удмуртъёслэн 14-тӥ ӧтчамазы кутэм резолюциез йылаз-пумаз вуттон вылысь люкаськылӥзы. Чаклаське, липетъёс вылын лымы. Куазь шунытскемен со куашканы быгатоз. Александр Бречалов кар но ёрос тӧроослы югдурез чакласа возьыны куронэн вазиськиз. Та вакытэ липетъёс вылысь лымыез сузян нырысь радын сэрттоно-пертчоно ужпум луэ. Та ласянь чакласькыны кулэ асьсэос трос патеръем коркаосын улӥсьёс но, озьы ик ТСЖ-ос но, управляющий компаниос но. Туэ трос лымы усиз ини, липетъёсын уно гинэ пельтэмын. Та нуналъёсы куазь шуак шуныт кариськиз, соин ик бадӟым кышкытлык, липетъёс вылысь лымы куашканы быгатоз шуыса. Адямиослы эскериськыны кулэ, нош кыл кутӥсь огазеяськонъёс ӝегатскытэк мозмытыны кулэ лымылэсь липетъёсты. Асьмелэн трос квартира коркаослы вань сыӵе норматив: лымыез липет вылын 30 процентлэсь тросгес луыны кулэ ӧвӧл. Причём не только, шуом, шуныт луэм бере, а именно вообще ноку но 30 сантиметрлэсь тросгес луыны кулэ ӧвӧл. А если шуныт кариське ке, 30 сантиметрлэсь ӧжытгес лымыез люкаськемын ке но, всё равно уже сое управляющий компаниос, ТСЖ, со лымыез сузяны кулэ отысь. Толшорлэн берпуметӥ нуналъёсаз куазь эсэпезлэсь шуныт возиськоз, ивортэ Гидрометцентр. Туннэ, кылсярысь, 1985-тӥ арысь рекорд выльдэмын. Со арын Ижкар станциын омыр 1,4 градусозь шуназ, нош туннэ нуназе 1,7 вал. Та нуналъёсы куд-ог интыосын кӧня ке лымыялоз, кот лымы усёз, кыдыралоз, сюресъёс вылын йӧвалег луоз. Арня ӵоже температура лэзькыны кутскоз, озьы удмуртарняе уин 12 градусозь кезьыт луоз, нуназе 9 градус возиськоз, бус вӧлскыны быгатоз. Нырысетӥ тулыспалысен Удмуртиын коронавирус инфекцилэсь прививка пуктыны нуналъёс тросгес луозы. Озьы огазеям группаосты вирнуналэ но удмуртарняе кутозы, ас коже гожтӥськемъёсты пуксёнэ но, покчиарняе но кӧснуналэ. Та дыре Удмуртиын 4,5 сюрс пала адямиос коронавируслэсь прививка пуктӥзы, со пӧлысь 750 мурт кыкетӥ компонентсэ пуктӥз ни. Черодэ 3400-лэсь трос адями гожтӥськиз. Толшор пумозь элькунэ 25400 доза «Спутник V» вакцинаез возьмало. Тодады вайто, прививка пуктон понна уж сётӥсь пыр яке ас коже гожтӥськыны луэ. Парсьёслэсь африкан чума висёнзэс алон вылысь элькунысьтымы тэльёсын ялан мониторинг мынэ. Котькуд нунал рейдъёсы пӧртэм ведомствоосысь ӧнерчиос потало. Таяз радэ уж мынӥз Дэри ёросын. Сюдон инты доры вуэм кыр парсьёсты егерьёс но ветеринаръёс туннэ юри котыртэме пыртӥзы. Соосты эскерыны кулэ. Нырысь ик нырысьтызы анализ басьто. Со уж адямилэсь коронавируслы тест басьтэм выллем луэ. Всё, значит, смывы со слизистой оболочки носовой полости. Собере котькуд кыр парсьлы бирка быртто. Табере та пусэн пӧйшур быдэс улонзэ ветлоз. Всё. ИНН у него есть уже. Нош табере урмон висёнлэсь прививка. Таӵе уж та дыре быдэс Удмуртиын мынэ. Артысь бигер шаерын африкан чумаен бырем кыр парсьёсты шараям бере, та удысын тыршись вань ӧнерчиос кужмоятэм ужан режиме поттэмын. Та ужез ми охотникъёсын, пӧйшурасьёсын ужаськом почти каждый нынал. Соосын ӵош ми ветлӥськом нюлэстӥ, учкиськом, кытын кулэм вдруг парсьёс шедьтозы или мар, или кулэмъёсыз ӧвӧл-а. Если кулэмъёс, парсьёс вань, со та ужъёсыз ми ваньзэ лабораторие вуттӥськом. Басьтэм анализъёс кыр парсьёслэсь африкан чумаез зэматӥзы ке, артысь вань хозяйствоосысь парсьёсты быдтоно луоз. Нош со туж бадӟымесь ыштонъёс. Африкан чумаез туннэ эмъяны уг луы на уго. У нас на территории Удмуртской Республики семь промышленных предприятий свиноводства, и они крупные, содержится у нас 243 тысячи голов свиней. Мы понимаем, какая это, не дай бог, на эту территорию предприятий попадёт африканская чума свиней, то тут поголовье 243 тысячи кончить и оставить людей без работы, это непростительно будет. Туннэ басьтэм анализъёсты Ижкарысь ветеринарно-диагностической элькун диспансере келязы. Ар кутсконысен со уй-нунал ӵоже ужа. Нуналаз ӧнерчиос 60 пробаос лэсьто. Одно ик эскеронъёс пыр потто пӧйшурасьёсын ыбем кыр парсьёсты но, озьы ик фермеръёслэсь парсьёссэс. Туэ гинэ лабораториын 180 пала кыр парсь но парсь сӥль эскеремын. Та дырлы африкан чума ӧз шараяськы, озьы ке но буйгатскыны муг ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Элькунысьтымы тямыс ёросъёсын кышкытлык вань. Ветеринаръёс но спасательёс дэмен рейдъёсы потало. Ужазы куто снегоходъёсты но квадрокоптеръёсты. Борис Петров, Дмитрий Вороновнин, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Вотка ёросысь Новый Кар гурт палан сюрес вылын авариын куинь мурт бырыны шедиз. Учыръя прокуратура эскеронъёс нуэ. ГИБДД-лэн улосвыл управлениезлэн ивортэмезъя, Kia Rio автомобильлэн водителез азяз мынӥсь машинаез ортчыкуз сюрес урдсын сылӥсь грузовик борды мырӟиськиз. Kia Rio-ысь куинь мурт бырыны шедиз, нош ачиз водитель эмъяськонние вуттэмын. Учыръя уголовной уж ӝутэмын. Прокуратура сюрес учыр луэм интыын сюрес сузян ужез но эскерыны чакла. Россилэн азьмуртэз Владимир Путин туэ арез наукалэн но технологиослэн аренызы ялӥз. Со элькунамы 12-тӥ тулыспалэ кутскоз. Арлэн тужгес но пусйымон ужрадъёсыз туннэ Элькун тӧро Александр Бречалов дорын юнматэмын вал. Наукаосъя Россия академилэн Урал ёзэтысьтыз эскеронъёсъя удмурт центреныз кивалтӥсь Михаил Альес верамъя, выль кылдытэм тодосъя ӵектосъёс элькунлэн 10 ар ӵоже мер но экономика удысъёсты азинтонъя стратегиезлэн люкетэз луозы. Это прежде всего открытие старшей школы РАН, это создание клуба конструкторов, создание дата-центра, создание акселератора строительства технологических компаний, ну и ряд других инструментов, которые позволят как мегапроекты вытянуть в горизонте там 10 лет. Шаерысьтымы ньыль техникумъёс гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерстволэсь грантъёссэ утӥзы. Оглом 9 миллион манет висъяськоз дышетсконниосын гурт удысъёсты азинтонъя выль лабораториос но мастерскойёс усьтыны. Вормисьёс пӧлын Сюмсиысь нюлэс но гурт возёсъя техникум. Туннэ отын дышетскисьёс ньыль ӧръёсъя тодон-валанъёс басьто. Грант чотын ватсаськоз на эшшо одӥгез — муш вордон удыс. Сюмси техникуме вуылӥз Вероника Ваулина. Продукт дошёл до готовности. Вот я смотрю номера один. Так, номер два. Вуоно пӧраськисьёслэн практиказы ортче, соос ас пӧрамзэс эскеро, веръяло, янгышъёссэс шараяло. Вераны кулэ, Сюмсиысь нюлэс но гурт возёсъя техникумысь пӧраськон-пыжиськон ӧнеръя ёзэт выль ужан тӥрлыкъёсын туэ узырмиз. Элькун кивалтэтлэн юрттэмезъя, вуоно повар-кондитеръёс экзаменъёссэс выль куронлы тупась интыын но тӥрлыкъёсын сётозы. Техникумын туннэ ньыль ӧръёсъя ӧнерчиосты дасяло, соос пӧлын пӧраськисьёс сяна, нюлэс возёсын ужасьёс, тракторист-машинистъёс, механизаторъёс. Мыным кельше техникаен вырны, особенно тракторъёс кельшо. Техникум бӧрсьы категориос басьтыны да профессиез быдтыса гуртэ бертыны, ужаны отын. Профессионалы уже, трактористы, шофёра выходят соос татысь. Шофёрское право басьто, легковой но басьто, грузовой и на тракториста, комбайн дышетӥськом. Нош выль дышетскон арысен татын выль удыс усьтӥськоз — муш вордон. Техникум элькун министерстволэсь грантсэ утӥз, 2 миллион манет. Вераны кулэ, татын азьвыл мушкасьёслы дышетӥзы вал ини, но 8 ар талэсь азьло ёзэтэз ворсано луизы. Она закрылась, мы потому что обучали их после окончания уже средней школы. Сейчас мы планируем уже, что после девятого класса у нас пойдут дети и будут получать профессию пчеловод, кроме этого тракторист, также машинист и водитель автомобиля категории С. Техникумын ӝоген тупатон-выльдон ужъёс кутскозы, грант улсын нимаз лаборатори усьтӥськоз, басьтозы мушкасьлы кулэ луись тӥрлыкъёс, умортоос, муш семьяос, рамкаос, кормушкаос, микроскопъёс но центрифуга. Оглом выль ӧръя 20 дышетскисьёсты кутыны чаклало. Удмурт чечы асьмен туж востребованный, и соин, наверно, али уже колхозъёс, тросъёсыз, муш возьыны кутскемын. И соин ми решили, что асьме республикаын ни одӥг техникумын но уг дышето ни со профессиялы. И вот соин оскиськом, что ми быгатомы пиналъёсты набрать карыны вань республикаысь. Туннэ ини Сюмсиысь техникумын вуоно мушкасьёсты дышетыны ӧнерчиосты утчало, нош азьланяз техникум бордын мушкасьёслэсь элькун школазэс усьтыны чаклало. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиын гуртлэн арез улсын тямыс гуртъёсын «Деревня будущего» чектосэз улонэ пыӵатозы. Гуртъёс быръемын муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссылэсь тыршемзэс, калыклэсь кичӧлтонъёссэ, гурт хозяйствоослэсь гуртэз азинтонэ пыриськемзэс санэ басьтыса. Со сяна, чотэ понэмын гуртын шугъяськонъёстэк улыны-вылыны кылдытэм луонлыкъёс, со ву, тыл, чагыр эстӥськон, сюресъёс но мукетыз. Тодмо ини, проектэ Вотка ёросысь Пихтовка но Шаркан ёросысь Быги гуртъёс пырозы. Отысь гурт возёсъёсын кивалтӥсьёс но чектослы юрттэт сётыны дась луэмзэс веразы ини. Пихтовкан калыклэн кичӧлтонъёссылы но чорыг будэтӥсь «Пихтовка» предприятилэн юрттэмезлы луыса, садо сюрес, баскетбол площадка, стадион, нискылан гурезь кылдӥзы ини. Азьланяз гуртлэн шораз ик туала фельдшер-акушер пункт пуктэмын луоз. Со дорозь асфальт сюрес вӧлдозы. Егитъёс гуртысь кошкыны кулэ ӧвӧл. Ӵапак соос понна инфраструктура кылдытоно. Возёслэн кивалтӥсезлэн Георгий Крыловлэн верамезъя, гуртоос Европаын кадь улыны кулэ. 500 сюрс адямиос уло гуртын. Адямиос, кинъёс уло, мон малпасько, уджало. И тодӥськоды, котьку малпаны кулэ, мар лэсьтыны кулэ на ик, умойгес мед уджалозы шуыса, умойгес мед улозы шуыса. Дэмлан чектонъёсты улонэ. Удмурт Кенешлэн азьветлӥсьёсыз вань удмуртъёслэн 14-тӥ ӧтчамазы кутэм резолюциез йылаз-пумаз вуттон понна выльысь люкаськылӥзы. Тодады вайытом, съездын тямыс секциосъя уж мынӥз, отын чузъяськем дэмланъёс резолюцие огазеямын. Соосты матысь ньыль ар ӵоже улонамы пыртыны кулэ. Но нырысь вуоно толэзе ини та уж кагазэз Пичи Кенешын юнматыны кулэ. Толсуре вань удмуртъёслэн 14-тӥ ӧтчамзы ортчиз. Солэн йылпумъянъёсызъя резолюцилэн инъетэз кутэмын вал. Ӵапак отын матысь ньыль арлы быдэстоно ужпумъёс пусъемын. Резолюци бордын тыршисьёс, редколлегилэн ёзчиосыз но секциосын кивалтӥсьёс выльысь люкаськылӥзы. Соос азьын ужпум — резолюцилэсь чектоссэ йылаз-пумаз вуттыса Пичи Кенешын юнматыны но министерствоосы, ведомствоосы келяны. Азьвыл съездъёс бере шуг-секытъёсын пумиськылоно луылӥз, шуэ Удмурт Кенешлэн тӧроез Татьяна Ишматова. Угось валантэм вал, кин соиз яке таиз сюлмаськытӥсь ужпум понна кыл кутыны кулэ. Выль принцип басьтӥм туэ ӧтчамын. Асьмен резолюциын котькуд министерстволы, котькуд, шуом, нимаз дэмланъёс сётэмын. И асьмеос тодыны кулэ, кинлы ми вазиськиськом, асьмеос вазиськиськом, и кинлэсь собере кылзэ юаны. Вот, то есть нимаз Кун Кивалтэт, нимаз Кун Кенешлы кыӵе куронъёсмы, Кун Думаысь депутатъёслы кыӵе куронъёсмы. Вот сыӵе принципен туэ ужалом. Тодады вайытом, 14-тӥ ӧтчамын уж тямыс секциосъя мынӥз, кыкез дышетон удысэн герӟаськемын вал. Туннэ одӥгез секыт ужпум со бордын: пичи классъёсты уг люко группаослы удмурт кылэз дышетон понна. Со сяна, кӧня адямиысен быгатӥськомы люкыны классэз, кыӵе учебникъёсъя ужаны кулэ соиз яке таиз направление. Соин ик вот самой валтӥсь ужпумез, ми малпамъя, со ӧвӧл федерал уровеньын программа, кызьы радъяно анай кыл предметэз. Соин одӥгез ужпум — вазиськыны федерал кивалтэтэ но та юанъёсты сэртыны-пертчыны. Со сяна, нимысьтыз вазиськыны кулэ ёрос тӧроослы. Туннэ нуналлы школа кивалтӥсь бордысь потэ уго, дышетоно яке ӧвӧл удмурт кылэз. Валамон, съездысь съездозь дышетон удысын сылӥсь ужпумъёс воштӥсько. Ньыль ар талэсь азьло ортчем 13-тӥ ӧтчамын дышетон ӧръя пуктэм валтӥсь чектонъёс пӧлын вал удмурт кылъя но литературая учебникъёсты федерал перечене пыртон. Мукетыз — Глазкарын удмурт классъёс усьтон. Та ужпумъёс туннэ быдэстэмын. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Дэбесын гуртысь дышетскисьёс пӧлын ӝог но блиц амалэн шахматэн шудонъя огъя Россиысь ӵошатсконъёс ортчизы. Дэбесэ пӧртэм каръёсысь но улосъёсысь 150 пала пиналъёс пыриськизы. Вераны кулэ, Удмуртиысь дышетскись Дэбесысь Степан Ситников ӝог шахматъя огъя Россиысь ӵошатсконлэн призёрез луиз. Оглом Элькунмылэсь данзэ утьыны 12 ёросъёсысь шахматистъёс вуылӥзы. Турнир Дэбес политехникумын ортчиз. Тодады вайытом, Черкогуртысь политехникум кунамы одӥг гинэ дышетон ужъюрт, кытын шахматъя ӧнерлыко дышетскисьёсты дасяло. Вормисе потэм командаосты Россиысь шахматъя федерацилэн кубокъёсынызы пусйизы. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.